Hello, bab-bei ma-bon lok. Redo mai. Ecche tomare ekkan jinis degebatte jangor. Ekkan jinis bolte ekkan bagan tomare mui explore gorongor. Malikkore hakke degem. Malikko bari hammo habil. E ta baganot ecche lumode lumode red oye. To goda gottal jagaganot am sarai bhorpur, nanan bagotte am sara. Amun ukkuno okto oyetton. Dele mujjo jebade jedikke dol amun iye mui hobor no pang, igun hi jatti am. Ek ekku bile hai pai ekkore. Dam, damaniyo bile dor gore para, ar hele bile ekkore mujjo jebai. Tumi rini so, sini aja gorong siniba, hakkene mui malikkottun pijo gorim. Ekkore ranga duk dukki tai bore iye. Degor amun, iye. Mare ma ekkore dol iye. Ek ekko am, ekkore okto oyotton ni, letto no peleyo. Hebar judi porane hole jogajog guri paro. Jogajog gurinei tumi ei paro, jagaganor je address-chan, location judi lagede oi mui dim, ba hono jonor judi bebsa guribar uddich thaide oi, am hinine am bejinei judi tenga hamebar uddich thaide oi, tumi taloi jogajog guri paro. Wholesale-e peba, ekkore hom dame peba. Ei ek ekko amun so tumi, bare bare. Soi sagocche, kudo redo mai baganan mui ekkan explore guribar sangor. To loge thago. Ei iyot o docchon. Hilli benne madan judi thana oide oi, hilli benne madan tomare aro degem, ei amun so. Ei iyot ek jat agon. Igun hi hobor no pem. Iguno rong dori etton. Ei ye so. Ek ekku hon hon variety dot ekmatro te hore obode malikku, am baganor je owner bo age. Ei ye so, iguno rong dori etton. Na sidikke am hijeni iguno. Ar mujungedi nejang tomare. Oh, oh, bare ba, iye so de. Oh, ma. Peduli, peduli oyon jare. Igun hi, hi nang? Oroli, oroli esi. Mau. Ei je, gacchun, gacchun o demon guri doron. Gacchun ekkore lungi pocchone. Hok di peyon. Ei so. Ekkore huge jaga, ekkani dihani noi, nei hole 40-50 hani moto jaga obo. Gottal jagaganot bana am ar. Bana am ar am. Igun hi jat? Ei ye so, lamba lamba gurinei. Noi, igun sigun noi. Ei ye igun so. Ekkore se dokke es, dokke ejo type or aro. Sade ei color ani ekkore dol. Hele ujo sot obakke. Mujjure jang sot obakke. Barbar hongor, karor judi lagede oi, কারোর যদি কেনার ইচ্ছে থাকে বা এই ধরনের আম নিয়ে যারা বিজনেস করতে চান, আপনারা যোগাযোগ করতে পারেন। যোগাযোগের জন্য আপনারা অবশ্যই কমেন্ট বক্সে এসে আপনাদের কমেন্ট আপনারা করতে পারেন। লোকেশন এবং যে অ্যাড্রেস এই বাগানের, সেটা আপনাদেরকে দেওয়া হবে। অনেক কম দামে, অর্থাৎ সুলভ মূল্যে আপনাদেরকে আমগুলো দেওয়া হবে। একেবারে তরতাজা আম। আর আমের বয়স যদি বলি, গাছের যে বয়স, 1 হইতে 1.5 বছর শুধুমাত্র। সামনে আপনাদেরকে নিয়ে যাচ্ছি। Se bade iyodo agon, tumi so. Igun hon jat hobor no pem. Igun ebotte ekka ekka dangor odon di. Sigon sagon gurinei. Ei ejo song bol potton gacchunot. Ei so. Pengul pengul ekkore. Hottoman area dage bai. Eh? Hottoman, hottoman area, area bo homma. Sade iye gacchon sade. Ekkore hudu gulo dore bara duchon ne. Total 12 hani. Pura bagananot, 12 hanit pura am. Bana ei plot to. Ei plot to 12 hani. Ei je, malikko. Acha, buja kore ana hole kodo. Amar han samay lage gacchon para. Iguno o jatto parapang, o kaide sere sigun. Total hoi, hoi variety-r agon? 16 jador. O mare, explore gotte gotte do sale. Hidikke am lage tomar? 16 jatti am agonne bile, pura 16 jatti. Ek jatti noi, di jatti noi. Ek ekku suttani ek dokke noi. Ikku, ikku duricche ekkana miducche, ekka ekka horo horo mokke guri miducche. Ek dagi hono logora ekkore ui modu hai para miducche agonde ai. Ei igun, hoda. Tumi so, iya bate rong edori ettonne. Hele mujjo jebade. Husu sudo bakke iyot ne. Ma. Business-or purpose-e jodi tomar hono jonor jodi business-o guribar icche thaide oi, definitely tumi jogajog guri pariba. Degor, amun. Ek ekku hi hi nang, hi hi hi, ekmatro te hobor pebode. Mui ento hobor no pem, mui tomare degangor. Tumi bana so iye. Gul gul mokkeyo agon, apelo dokke iyegun, ekkore apelo dok dok. Ana aam sara, aam sara. Bekkun okto oyottun iye, ibet ekko sil pocche ene, sil porinei ekkana duk peye. Ei je. Redot tomare degangor senotte hoito gome dale tumi view bo hobor no por, but sin sene lab nei. Tumi bana, bana tumi amun so, hoi bagotte je aam. Ei je so, ekkore dol dol igun bej, uff, ei je. Dokkani sele yo hobor paide, igun hele je sudo bak, ar igun do omodo dami aam obak ene, ei je so. Ei je, uff, degor, ekkore sit puri para, ei je so de, o babare. তো বন্ধুরা, আপনাদের যাদের মানে আম নিয়ে বিজনেস করার ইচ্ছে, আপনারা যোগাযোগ করতে পারেন। এই দেখুন, একেবারে তরতাজা, টাটকা, রসালো আম। আপনারা এসে যোগাযোগ করতে পারেন। আর এই দেখুন, আমি আপনাদেরকে দেখাচ্ছি। Ek ekkur ojon hodok oi paron? 300, 250 darok se. আচ্ছা, পরিপক্ক যদি হয়, তাহলে মিনিমাম 500 গ্রাম থেকে 1000 গ্রাম, প্রায় 1 কিলো পর্যন্ত ওজন যেতে পারে। এই বাগানের যিনি মালিক, উনি বলছেন। এই বাগানের যিনি মালিক, ওনার কথা মোতাবেক। Ei je so, jagan ekkore biret huge area. Ekkore original tatka mal. Gacchun ekkore badi badi, se badi badi gacchunot emon guri docchun tumi so, ar di lakke de ar. Ei je alada gurinei ar di lakke de. Dekkuni? Ano ole gacchun hintuk no jinibak. Ei je. Ekdom speed-e guro don. Igun to dam obak, heavy dam obak igun. Amun tumi so. Iyot hiju mane iyete pocchon na rango. Boyere che debo. Sile parapang hiju pocchon. Gaccho ebo 1.5 bojor do boyos, hodok guri. 1.5 bojore, oi to gaccho sone ekkore badi. Ekka guri 1.5 bojor chi gajot. June, July bo ele bile 2 bojor obakke only. Sei paro. Baganan sigon sagon bagan noi, gajo ikko dibe noi. Soi sagocche gaj agon, hakke owner bo loge hoda hobong, owner bo loi hoda hoine tomare mui tale porisoy guri dim. Hono jonor judi ta baganot einei aam hinibar icche thaide oi, ba aam hininei tomar judi business guribar icche thaide oi, definitely tumi ei paro, einei jogajog guri paro gi. তো আবারও বলছি, আপনাদের মধ্যে যারা আম খেতে ভালোবাসেন এবং আমকে নিয়ে বিজনেস করতে ইচ্ছে রাখেন, তো আপনারা আসতে পারেন। এই যে বাগানের যেটা দৃশ্য আপনাদেরকে দেখাচ্ছি, যদিও রাত্রি, এখন বাজে 7:30, তো 7:30 নাগাদ ভিডিওটা রেকর্ড করছি আমি। আমাদের আসতে একটু দেরি হয়েছিল, যার কারণে রাত্রিতেই এই ভিডিওগুলো আমি রাত্রিতেই ভিডিও শ্যুট করতে হচ্ছে। তো আপনাদের মধ্যে কেউ যদি এই ধরনের সুস্বাদু আম আপনারা খেতে চান বা এগুলোকে নিয়ে আপনাদের যে বাজার আছে বা এগুলোকে নিয়ে আপনাদের বাজারে বা অন্য কোথাও আপনারা যদি বিজনেস করতে চান, আমদানি অথবা রপ্তানি আপনারা করতে চান, তো ডেফিনেটলি আপনারা যোগাযোগ করতে পারেন। দেখুন, গাছগুলোর বয়স শুধুমাত্র এই বাগানের যিনি ওনার, মালিকের মোতাবেক শুধুমাত্র এই বাগানের যিনি ওনার, ওর কথায় গাছগুলোর আয়ু যদি আপনাদেরকে বলি, এই গাছগুলোর যদি আয়ু বলি, শুধুমাত্র 1.5 বছর। 1.5 বছরেই কিন্তু গাছগুলোতে ফল এসে গিয়েছে। আর ফলগুলো দেখতে পারেন একেবারে তরতাজা, কোনো পোকার বা কোনো পোকামাকড়ের কোনো একটুক কোনো পোকামাকড়ের কোনো চিহ্ন বা কোনো পোকামাকড়ের যে কামড়, এগুলো কোনো কিছুই চিহ্ন এখানে আপনারা পাবেন না। একেবারে ফ্রেশ এবং তরতাজা। তো যোগাযোগ করুন। দেখুন, বাগানের যে দৃশ্যটা আপনাদেরকে যদি দিন হতো, তাহলে আপনাদেরকে পুরোপুরিভাবে দেখাতে পারতাম। বাট হিউজ বাগানের যে এরিয়াটা, একেবারে বড় একটা বিরাট এরিয়া। এখানে সামথিং 25 বিঘা মতো জায়গা এখানে রয়েছে। এই 25 বিঘা জায়গার মধ্যে এই বাগানটা। তো দেখাচ্ছি আপনাদেরকে, আপনারা সঙ্গে থাকুন, দেখতে থাকুন। আর অবশ্যই যাদের কেনা ইচ্ছে থাকে, তাহলে আপনারা যোগাযোগ করতে পারেন। ধন্যবাদ। আপনাদেরকে নিয়ে যাচ্ছে। To dego, mui to ekkuno tomare ekkan samanyo ekkan gurinei, ekka guri degelong. But aro mujungedi ki ami jer, mujungedi jene, mujungedi aro age tar hi hi age hi hi nai, sini bekkane tomare degem mui. Loge thako. Apple bero sarayo agon, ei already phul puda docchun. Aro 1 bojor poredi mujungi Decemberot tumi ei Bharat Sunduri hotte, Bharat Sunduri notun nang, Kashmiri apple bero nang sunyong, ihi sunduri sunyong, Komala Sunduri redo tumi se dekku sunyong. Bharat Sunduri, to Bharat Sunduri apple ber boroi hebar ole Decemberot ready thakku. Ar bad bagi ekkune jodi tomar aam lagede oi, ekku do aamor season, sale tumi obossoi ei paro aam ha. Ten konna kore dibi parbe ar ki. Iben, oh, pala di sindole iyen, tomara nasi no? Na, oh. Igun bile Amrapali. Amrapali do sibe do mui iyet, Siddhartho ijibot hare hon Rajabure jani. Rajabure pagol gorai di Amrapali. Are Mogodor Bindusaror pobu Ojatsutrure. Ese Amrapali. Amrapali aam ese. Igun color on ne oni? Na, igun color non. Olotte obakke. Aitto mach. Gaccho bana aitto mach. Already serbo he puri gitton. Serbo he. Te igun hi jat? Thailandor goyem bili. Bana aitto mach, aitto mach already serbo heyon. Hoito. Iyot ikko age gach. Nanan bagotti gach agon, belok bonlok. Haror jodi. Ei phul pocchon, iyottun bile heye ikko na dibe. Te haror judi tomar, hiyor judi aam lage, China 2, China 3, lichu tichu bek agon. Ikke judiyo sigun ready non, ejo song ejo okto non, but aam hintu okto oyon. Hele bade ar hini huna judi business guribar icche thai diyo eba hom dame peba. Prochur lab guri pariba. Durot bej noi jagagan. Hono jonor judi ebar darai thai di oi, tumi comment-ot ene message goccho gi ba comment goccho gi, tomare guide gora obo. And ene lagile ekku dibe free he peba gi, matro lo lagibo, magana magana free di no obo. Hoile akke lo bade aide, loi lai te pore de he pariba. Iye nang mui sedokkani hoi di no parim, ekka agede tomare jigun degeyong, o last de degang ekko dibe sittun, hubu jani elak se amun sigun degottun bej mor lub lakke de, letto poregi aja dele sigun, hudu gelak sigun, togene suno ranga ranga gun. Iyot elak kara. Na de, indi agon do. Iyot agon na, hudu jani dekko. O, iye, iyot agon. Ei je, ei je igun. O, igun bili Miyazaki. Igun none damme? O ma, color-an ejo gome no eje. Agon ugun, er agedi degeyonge sigun color ecchon do. Oi paron do, honna hor ai mui do no sinong. Te color-an do sidikke lager do je. Mui YouTube-ot dekkong. Oi, oi. Dangor-an te color-an eje do rodot. Rodot mukke ole. Ai, ai. Te thik iguno salad jigun agon. He. El agon ebo. Jigun rod bajer, sigun te color-an eje. Ai, ai. Iye so gaj. Amon. Bole ora bel pore de ai. Bah. Ibe bili buk oye already. Ei je so tumi. Ma akkore so tumi ei je dokkan. Ibe mattor ettun judi tumi hebar sede ettun di no obo. Igun already ak guri raga oye. Malikkur je mokko age. Tar bili igun. Ei je. Sala re. Ei je so. Hebar ole ebade, hebar ole ebade. Ekkore pure, pure, ekkore tor taja aam. Jigun hele tomar vitamin, everything, vitamin C, T bek pebade, calcium, telcium, calorie, everything bek kiju bare pariba. Not only aam, nanan babotti phol agon, lichu, na, lichu, hola, suguri hola, hattuli hola, benga hokka, kola, hidikke hidikke bek agon. Ja lage ta pebagi tumi, just ejo, location judi lage de oi comment gocchu, mui tomare dege dim, thik age? Dega obo aro ekko nuo video-t, apatoto eddur song, gom thakko, suge thakko, mongole thakko, aro aam hele hamakkai ecchu. Thank you.